Yëso, aköbbe kinni, Jalpwönyø, á ngø adwaddi kinni ogwøg yi yan, o ya yïda ki nena bër? Alög møge yi Yëso kinni, Á ngø aba gwed kì yethi cigg? Á ngø arangi yïn kì yi wänyi cigg? Ka jalani ólögø kinni, Mar ki pyëwi bënn, ki wëyi bënn, ki tegi bënn, ki rumi bënn, ka ngan abudi mar ni ka mar rii. Aköbbi yi Yëso kinni, Löggi ba dyër, gwøg møgø ni, o yï yïti ki nena bër. De jalpwönyi cigg áder yode tegi peri pyëj-a pyëje, apyëje Yëso kinni, Ngan abuda amen? Alöggi Yëso kinni, Da jal megø ma dhwödh kì Yerusalem, e wela Yeriko, ka rødh yi kuri, ka ógudhe kaggi gen, ka gø kwöddi gen, ka gø wïy gen e dhäärø, ka jal ma ókwër obëënø, e kääl-a yuni. Keny-a lidhi gøn ka gø kyëje kedhe pödhø kì bang en, abendi jal ma ákwar Levi. Keny-a wädhe kenyani, gø lidhe ka gø kyëje kedhe pödhø. Cudhe ka jal Samariya obëënø, e kääl-a yuni. Keny-a lidhe jal-a ákwöd, ka yeje óywöngø ki pere, ka kedhe yïe, ka kedhe kwinye ki møg oløg ki møw, ka gï kudde. Atïnge gøn kömi dere, ka gø kïdhe gøl wëël, kun dhurre gøn. Keny-a áru wöng dhuggi, ka jal Samariya omuujø ki ngyëny-a tek 2, gï mëgge jal yïe de gøl wëël. Ka gø köbbe kinni, Tur jal, keløg da ngyëny møg-a ódwaddi yïn, keny-a óthum møg, ge ócul-a yïn, keny-a ódwöög-a. Cudhe áköbbi Yëso kinni, Yï orum-a kinni, ba men kì kenni jøgø ni ga ádäg, ágöög ni ngan-a yen bud jal-a ákwöddi gud? Ka jalpwönyi cigg ólögø kinni, Jal-a pyëwe ánäng ken. Aköbbi yi Yëso kinni, Ádá kedh ceth, ka yï göög kinøw. Yï mädhi yan, men ba cøg cyäng menani, wiy tung-a áköbbi ya tïn ba wiy tung mi kwøbb-a piny, men-a ba kany-a gwøg ød Jwøk, ki kinni kenyani nyi muuj-a Jwøk. O kritho mi kenyani, Jwøk en a ba bøødh. Bøødh mi gyër ød gøn. En a muuj kinni ma gasad mø gøt menani, gwøg a di. O yij gøn, laj yij gøn, obëëd a di ngø. Ba gïj men-a gø nywag yan kinni jwøk kire, en a ba bøødh. En a ba bøødh mi gøl gøn. Wa a nyi yäbø ki bödh møg-a ger käle. O käle ger gen kinni ka rømi wa gen. Cyäng møg thyew, bödh møgani ge nyi muuj ki ød mø ba ma gwøg gen. Ka sur mø ød møgani nyi mëggi wa ki ød thyew ma sur gen mø nuuj ge gerø. Ka ød ni nyi thyer ge thyew. Ka lidh jamni kì ji møg-a nyødh gen. Ka ji nyi köög kinni ya dwa ød mi a geri pär ki ød men. Kì kenyani, ka kööbø yïn kinni ød mi ger ki pär ki ød menani, meni nyodhe kinni dhanhø meg en a rum, ki ber ød, ød menani gø thyer yïn, a yïëy yïn. Menani ba gïj me nuddø kì bëëdi ji. Gïj menani thyew, ogöögø kì keng me gïïr, da keng ma gwøg ki rum ji, o keng møgani, ge käl ge thyer jwøk kì ji. De wud men-a nywag ya tin, ba kinni yïn, keløg keng jwøk nuti me dwaddi gerø kì yïí, da keng jwøk me dwaddi gerø kì yïí wun, gïj men-a per gø teg, ba kinni bï yï jwøk, jwøng-a ger ki keng, keng ba mi gøn, o jwøk ni ba bøødh, en ngäny keng ni, en ngäny wøw ki keng men dwaddi en, ki ber gøn. Ba tëny yïn, ba nyudhi yïn, ba köbbø yïn kinni wiy ger ya ni, walà obëëd ya ni, walà ba köbbø yïn ki yöö men-a dwaddi ker men-a oger yïn. De gïj men-a ba kinni ceg-a pyëj yïn, yïn yïddi keng. Yïn yøl jwøk. Keng menani dwaddi yïn oger yan kì dï. Oger ya kì keny ngø. Menani ba but men-a gø kööb yan, o yï døøg yi wud menani, o cyëg yan ka kwäj. De kì kenyani ya kedha be nywag kì kwøbb-a yöö men-a ger keng. Jammì ba jammì ger. Bøli keny-a ger keng. Yïn, yï orum kinni keng jwøk. Keny-a cuggi kenni ki ger ba wen ngø. Ba lew, ba cwi, ba wud, ba wang wur lwal. Yöö men-a rum yïn, ba yöö ákyel kelli yïëdh. Møg-a yï ge köbbi ya dicäng tin kì bøli kenyani. Bed ki bøli, ma bøl kwømi myero. Ki yo. Keny-a bëën-a bøli, ya nyi yïddi ki ywöömø, ya nyi yïddi ki cïïjø, ya dwaddi bëëdø kì bøli. Menani ba wör me myër carø, kipe myër gøn, døjø wör menani, ba kinni ka wör menani yïn. Ca yodø yïn kinni yïn yï kööbø ka jwøk kì wör. E yïn yï ca e wör menani, yï ca jwøk kööb kinni bøli, ka bëën-a ya bëëdø bøli, ya nyi yïddi ki cïïjø, ya nyi yïddi ki ywöömø. O ya nyamar wör me bëëdani, wör men-a wiy ngan-a wör wör, o käl-a wör menani, o kööbø ki jwøk gøn. Bene wör møgani nyi bëëd per ki tegø kì yïa, o bene wör nyamar yan. Keløg yï cyäg ki wör thyew, ba gïn me døøjø kinni, o yï rum kì wör men ka caggi yïn, kinni ngan-a wöri, ko bëëd kinni dhäy ca ji møg-a kyel ki pwönyi kì wör. De wiy ngan-a wöri, i gø óyodø en kinni en kööbø ka jwøk kì yij wör. Menani ba gïj me teg car, keløg gwøgø yïn, o ba gïj me myër, keløg bëëd nud kì bëëd mi. Ni mi ka kööb yan, kinni but menani, ba yöö mi gër keng jwøk, keng jwøk cøn ni gër wen. Ya köög kinni da ji me nöt me rum kinni bøl kenyani, path bøl keny-a gër keng jwøk. Da jammì me nöt me dwaddi gwøg mødi, o jammì møgani keløm ge gwøg, o keng jwøk óger. O mø keng jwøk óløøg. De yï dwa yï köög kinni, bong keny me løøg, bong cyäng me løøg, ma cïb-a jwøk, e ba cyäng men-a gër keng mi gøn. Kipe kinni, ni mi ka bëëd yïn, e yï ba dhanhø ød per gø tegø kì yïí. Kipe ød menani, bene odø nywäg mi. Ød menani, bene okong nywøli. Keng jwøk per gøn teg, kipe kinni ba keny-a óyïddi ji, nyigi jwøk ki wïy gen, nyigi jwøk ócuggi kì ka kyel, ka jwøk ómal gen ki wör kì ka kyel, ka ge ólïngø ki wöni jwøk kì ka kyel, ka ge ócöngø kì bøl jwøk kì ka kyel. Gïj menani ba gïj me per gø teg, ka kedh wa yi wänyi kwër, kì yij wänyi mi kedh kwan møg-a nyingi da dar 35, kwan møg-a nyingi thønh 34, gïti 24, gïti 34. Ka kedhi kenyani, ci ka yode kinni, kipe kinni o tyëng Israil, o ge göög gen ki keng men-a kwøbb-a jwøk gen. Keng men-a kwøbb-a jwøk kinni göög gen ki keng. Amuj ma gasad mø keng meni amëggi Musa. Kì wangani, ge ying-a ódar. Kì wangani, ge nuuth piny, men dwaddi kinni ki kedhi yï yön. Kì wangani, gen rum gen ya pac men-a kedhi gen. De käng-a be gen wuth pac menani. Ge köbb-a jwøk kinni, ya ba yït kinni wu wuth pac menani, o wu gërø ki keng kì kenyani. De, e wun ónud ódar menani, ya dwaddi kinni nywäg mi ya ki wun, o nywäg menani kedhi bøl gøn. Nywäg menani odwaddi yan obëëd nud kì yij cyäng bënn. O yan thyew ya dïdø ya yodø nywøl wun, kinni da jwøk me mal wun, da jwøk me wör wun, da jwøk me ngadh wun, da jwøk me kwøb-a ólïng wun. Da jwøk me nöt, me yïëde keng-a mi gøn. Kipe kinni ka gër keng menani, kì yij odar menani, nywøl møg-a dhwödh, ge ca dhwödh ngäny wøw kinni, ni mi ka bëëd kinni wïy gøn yïe da kal. Yïge da gøl gen, yïge da kema mi gen. Da jwøk me nöt, men-a kääl gen, jwøk ni yïe da kema mi gø thyew. Yïe da keng-a mi gøn, yïe da keny menyi kööb ji ki gøn. Yïe da keny menyi cung ji bur ki gøn. Yïe da keny menyi kööbe ki ji. Ni mi ka bëëd kinni yethi kääl. Møg-a gër gen, møg-a ba kema men-a bëëd gen. Ge nyi nywäg kì yethi kääl ni, thyew, jwøk nuti yïëy kinni gïj meni, men ba keng mi obëëd bøgøn. Bene adi me gwøg keng. Kì yij odar menani, kì yij orang menani. Óngø ji jaat, óngø ji yij orang. Ge köbb-a jwøk kinni, wun rebø cing wun, ka wu göög wun ki keng. Keng menyi yïddi ya ki wun. Keny menyi cugg-a, menyi pëgg-a piny ki bur. Keny menyi köbb-a ki wun. O kenyani, o en obëëd ba ngïji, kipe kinni o nywøl, ge, o jwøk yod gen. Ni mi ka bëëd kinni, yïge da kema me bëëd kì kal ki may gen ki wïy gen. O luny ge yod thyew kinni da keny me ba keny menyi yïddi ji ki jwøk. O jwøk menani, en adwaddi kinni kwøb-a ólïng ji bënn. Bene gïj men-a ágwøg keng en. De kipe kwøbbi kenni okang menani gwøg. O jammì møgani gwøg, pädhi gïj ma ci gwøg ba cïr. Bong wïj ma bï ma kääl mal, bong thäb ma thab ji. De dhanhø a ceg-a köög kinni, gïj men-a nud. Da keng wun-a dø ogwøg. Okeng menani, dhanhø nyi muuj-a ki gïj men-a ying yïëy. O jammì møg-a kwøbbi thyew, path jammì yöddi kì kwangani, ábëëde ba ya dahabi, ábëëde ya fidha, jammì per ge teg yi, jammì a köng ji, jammì a mïdhø ji, jammì per ge teg yi ji, bene jammì ni gen a cwøl yi jwøk, kinni gen a ger keng mi gøn. Kì kenyani, keny-a ábëën kwøbbi muuj, kipe kwøbbi keng menani. Ka ábëën kwøbbi muuj, kipe kwøbbi keng menani, kwøbbi keng menani ger. Ba kinni ji møg-a ábï. E dhanhø men-a ábï a kän ki gïn-a ákääl en. E áköbbi pyëw gøn. Álïng ki cwag kì pyëw gøn kinni, gïj men-a ying yïëy en, muuj kipe kwøbbi keng mi jwøk. E ji møgø, ge köbbi wëy gen. Wëy gen a köög, wëy møg-a jag gen. Wëy møg-a nuddø kì ri gen, wëy gen a köög kinni, gïj men-a ying yïëy en, muuj, okeng men-a kwøm ki gwøg, ogwøg. Kì kenyani, ji møg-a köbbi kì wangani, ge ying keny mø thwøw. Ge ying keny mø da tør. Jammì møg-a gun gen yethi cenh møg gen, yethi beg møg gen. Jammì møgani, ge yïëy kinni jammì møgani, gø muuj gen, kipe kwøbbi kinni okeng men-a nud, kïdhi be gwøgø gen. Gïj menani, thyew, e da ji møg-a ma muuj jammì, o da ji ma muuj ngäny wøw mi gen. Tyëng männ ki jøg cwøw. Gen, e tyëng männ, e yïëy møg-a, yïëy dyëg röm. Ma yïëy dyëg röm, yïëy nyi be gïï kì dyël men ba röm. E yïëy dyëg møgani, e ge ød tyëng männ møgani, e ge ba ød, ba gïj me cuggi wïj ød ki kum. Ba men nyudhi kinni ba gwøg ma dwøng car. Ji rëb ki yöö men-a rëb gen, dhanhø ágwøg gïn-a nuddø pyëw gøn cuggi gwøg yöö pe kwøb keng menani. Menani, bene yöö men-a nyi ger keng jwøk. Yöö menani, bene yöö men-a nyi ger keng jwøk, keng jwøk nyi ger a nyigi jwøk. O ge ba yïd kinni wiy piny döny, o gen ge gø, ge cingi ge reb gen, walà okang mi ge gwøg gen. Kipe kinni døjø gen, okääl e keng menani. Ka mäd gen kì bøli jwøk menani, ka cöng ge kì bøli jwøk menani, ka rumø cungi piny kì bøli jwøk menani, ka mal ge jwøk ki mal me ba dyër. Gyëdhi Jwøk, en lunyi thak kì yethi kääl gen. Bene bëëd kinni, kwøbbi keng, kì yï gen ábëëd ba gïny per gø teg car. De gïj men-a dwaddi yï köbba kinni, kipe kinni o yï göög kipe kwøbbi keng. Gïjø menani, yï ba ce cïr, de yï dwa lïng ki kwøb møg-a kääl yij pyëwí. Ki gïj men-a cuggi yï ki gwøg, kipe kwøbbi keng. Ki kenyani keny-a di yïn, keløg keny-a di yïn, ge dwa gër ki keng. Keny-a di yïn ge dwa gër keng. O møgani lïngø yïn. Lïdhi pyëwí. Ba ngø a cuggi ki kunyø yï, kipe kinni, gwøg meni ka gwøg yi yïn, ba lägø mi wiy wun, lägø mi wiy, en a tïng mal. Keng wiy, en a tïng mal. Yï ba yïd. Kwøb møgani yingi Khuruj kenyani, yøl wäny mi kedh 35. Ka rang kenyani ca yodø yïn, kì kwan mø nya thønh 24 gïti 34. Ca yodø kenyani kinni, orang men-a yï bëëde ji, orang men-a di ba nenni othum. O di okeng Jwøk gwøg. Okwër a yøl Moses, ji møg-a ákøny yïn ki gwøg keng men-a ágwøg yïn, kì keny-a gwøgø yïn. Yï ngäny wøw ki pïddi mi gen, ki pïddi adi, yï ngäny wøw kipe kuny mi gen men-a kuny gen. Ba gïj me per gø teg kinni, o ji ge kääl mal ki yöö men-a nud, men-a pwönyø yi Jwøk. Ba gïj mø døø car kinni møgani yod wa kinni keng cï bëëd a keng Jwøk. Nyel a cwøl a Debïd, a yøl ädh, ákyëddi Jwøk pathi yïn a gër keng. Ádwa gër keng Jwøk. Pyëw gø køn kipe keng Jwøk, ogër ke keng Jwøk. Áköbbi Jwøk kinni yïn a yøl Debïd, yïn a yøl ädh Debïd, yïn yï ba jal liny. Cinggi ge päng rem. Yan, ya ba cuggi gër a yï ki keng, keng ba gër a yïn. Keng ogër a wäddi, keng miya ogër a wäddi. Bene gïn-a áköbb Debïd yi Jwøk. De møgani keny-a álïng gen yi Debïd, Debïd nuddi cingø nu jwøngø yi ri gøn, kinni nya nyelani keløg ábï, wiy keng ólunyi ki gër ki yöö men ogër, men-a kømmi Jwøk en. Cingø nu cïb a ri gøn. En oköö kinni, ha ana dha fi madhallati hayya'tu li bait ar-Rabb dhahaban 100 wazna, wa fidda 1000000 wazna, wa nihas wa hadid bila wazn, li'anna kathira, wa qad hayya'tu khashaban wa hijaran fatazid alayha. Kì kenyani, Debïd, kì kenyani keny-a ácäg en, keny-a ákyëddi Jwøk pathi yïn a gër keng. O pyëw ya kwøbbi gër keng. Ba kinni en, e ying-a yij orang menani. E ying-a yij orang menani. Ba kì gïn-a ágwøg en, kì gwøg men-a ágwøg en. Ágöög kipe kwøb kinni o cøng piny ki jammì møg-a gër keng menani, men-a kømmi Jwøk en. Ágöög ki jammì kipe kinni keng menani, keny-a óbëën kwøbbi kinni nya wäd wa da ceg gyër. Wiy jammì bëëd ge nud, jamm-a gyëri, jamm-a gër keng menani. En a köbbe kinni áyäb ki dahab, ka áyäb ki fidda, ka áyäb ki nihas, ka áyäb ki hijara. Ka nya wäd ólunyi ce kinni, jammì møgani ba bud miya, men-a yäb, men-a lwängi ya ki gwøg. De bud men-a kyeli, ba yïn ólunyi ki gwøg. Kööb ka wäd gøn. Kì kenyani, e ba pwönyi ki bër wäd gøn kinni, yïg óyïd. Yï dwa cäggi ki gwøg ki keng. Jamm-a nud gwøg keng menani ki jammì ni, møg-a nud anan. O jammì møgani, keny-a ójäddi gen, o gø med yïn. Møg-a käjj ójäd, käjj ódääd, o gø lunyi yïn ki kääl kömi møgani. Kì kenyani, menani ba pwönyø kinni, bong keny men-a óbëëd pyëw omedø. O kì løgani o yuu ca ájyëdh. O yuu köög kì men-a gïn nud yi en, o yø gër keng. Bong cyäng men-a óbëëd nøw. Bong cyäng men-a óbï nøw, men-a ókööb kinni, da jammì ma cøng yi piny, men-a ógër keng yïn. Da, bong jammì ma cøng yi piny ki ngïny kipe nying keng. Bong cyäng men-a óbï men-a ónëne kinni, bong gïn jääd yïn. Bong cyäng men-a óbï men-a ókööb yïn kinni, cing-a ge päng. De kì bøl kenyani, ye ca muuj kipe kwøb keng Jwøk. Cyäng men-a köbbi. De gïj me nud ba kinni, Debïd oköög kinni kì yij orang mi gøn. E ying-a yij orang menani, yij orang menani thyew, men-a ba mø keng, gø árum ki bër gøn, ácïb piny ki bër møgani, ki bër keng, bud gïn-a yod en, o ngöö da jammì gïn dwa gwøg kì yij pödh. O ngöö da jammì gïn dwa gwøg kì yij kal. En, ba kinni, ágöög ki bër keng menani. O menani ba wödø, o kwøb møgani, gø yodø yïn kì yij wäny mi wödø or. Wöddi cyäng men-a ying mal, wäny-a mal mi wöddi cyäng, kwan mø nying dadar 22, kwan mø nying thønh 14. Menani ba yöö, áti ni ya kööb-a yi kwøbbi kinni, ba Jwøk en ba bøødh, mi keng mi gøn, en a nyi muuj kharita mi keng mi gøn, o ba Jwøk en a nyi muujø, en a nyi nyudh keny-a gwøg keng menani. Anan, wïtungni, ba ka kwøbbi, ka bëëni kwøbbi gër keng menani. Ya Jwøk kire, en a nyi ke pädhi ji, møg-a muujø ki jammì møg-a gwøg keng menani. Jwøk en a ke pädhi ji, en a muujø, wiy ji møgani o ge muuj gen ki jammì møg-a kunyi kipe kwøb keng menani, cungi kì kömi tyel gøn. En kì men-a nyudh kidi, men nywøngø wa, nyudhø wa kinni kwäj jwøk ki beri jamm-a gër keng. Ba gïjø me pet gø teg carø. Keløg wa kööb ki lebbe, o wa kwäj, møgani kì yij nënni ji, ca nënn kinni wa ca kwäj ki jammì. Ca nënn kinni dhe jwøk wang ja can. De gögg-a ji ca, da jammì møg-a gögg kì pädhi ji, møg-a ótyëddi ji kì yethi pädhi gen ki tiil. Ka mëgø ko lwänge kuny. Ko lwänge kuny ki ko gër ki mi keng. Bene yodi di cyängtïn kinni da keng me gïr, ma cag ki gër, o ge dhöl ki pädh. Ge dhöl ki thïw. Keng møgani, ge dhöl ki pädh. De dwa yï köög kinni, bong cyäng men óbï. Bong cyäng men óbï, men óbëëd e cyëngi päng. Ka cyëngi ka päng kì bøl kenyani, ka yï köög kinni ka wum cyëng-a päng menani, wiy men kedh-a muuj, o gwøg keng jwøk. Gïj menani cyängni ko bï. Cyäng meni ko bï. De gïj men ba pwöny men nuti wänyi jwøk. Ba kinni á ngø ko bï ni pyëwí anan, yï lïng ki wöödi mi keng. Á ngø köbbi jwøk kì pyëwí? Pädhi kipe møg-a kømmi ya keti ki kenyani. De kì yij keng men-a nyi kwäjji yïn, da kwøbbi keng jwøk mø dwaddi gërø. Yï lïng kinni da keng jwøk mø dwaddi gërø. Á ngø nyi bï mal kì pyëwí kì bøl kenyani? Yï ca yïd kinni wiy jammì møg-a yiel yï mødi. O yï møg-a kømmi ba møg-a ød jwøk gen. O yï löög kì bøl kenyani. Wiy yï nyudh yan keny-a kwäjji en. Keny-a nyudh keng jwøk menani. Keng jwøk men, a yij gøn nywäg-a ki yïn di cyängtïn. A yan, ya bï yï ji møgani kinni o ya nëngi gen ki yöö me gwøg gwøg men kì yij gøn. Wiy yï köbbi yan, wiy yï löbbi yan ki beri keng menani. Keng men cwøl-a yï ónën. A yij gø ya di cyäng en. Keng menani, kipe ócung-a mal kì kömi tyel gøn, o göggi ba keng di cyäng, o be ji ni me ceth me kwäj kì yij gøn. Da dhanhø, mëgø me ba mey. Ying-a Australia. En, pyëw gøn o köög kinni, pyëw-a ácïb yi jwøk kinni o yï gyëdh yan, yï nëngi ki gyëdh. O yï ngëw ki piny me bëëd yïn. Piny me bëëd yïn. Kì wangani, kwøb møgani ba 2014, e kwøb møgani. Ngïnyi piny møgani kì wangani, piny kì Juba kì wangani, ba 13,000 jine mi Junub Sudan. So, nganani a ódø ki ngïnyi piny-a yøw, kinni wiy yï ngëw ki piny-a yøw, o ge bëëd ki laaj, kipe kinni yï ba dhanh jwøk. Gïjø menani, keny-a wänhi ya. Gïjø menani ya yäb ki piny, ya yäb ki piny ka keny-a ka kedh-a wø ca ceg lwöb kì bøg wø piny. Nyi ca yod wøn kinni gïj menani, piny men dwaddi ngëw en, piny menani ba mi dhanhø meg, ba wïj-a nud. Wïj-a ngeny kì wangani kì Juba kenyani, kì kwøb piny. Ya kedh ka jwøk pyëj yan, kinni yan käjj-a ádäg. Käjj-a ádäg a kedh yan. O käjj-a ádäg menani ya nyi wöm ka, ka wøw mi cäg ki kwøb-a ngew. Ka wädhi di dyëëg kwøb-a ngew, jammì ca dhäl ki pädh. Da wïj me bï. Jwøk pyëj yan, ya jwøk, ya men ba ngø dwaddi kwøb yan kì yij møgani? Gïjø men-a köbbi ya jwøk, ba kinni, yïn ngïnyi møgani kedh ka yï kïr ki kej, keny me nyi kwäj. Bene gïn-a köbbi ya jwøk kì bøl kenyani. Dhanhø men-a muuj ngïnyi piny møgani nuti köbbi ya ki gïn-a köbbi ya jwøk. Ya kedh ka ya yäbø ki kej ókïr. Ka ya yïd ki kal me kïr yan. Kal menani bong ød kì rij gøn. Ba döör kedi gøn, döör møgani wø tung gen-a ángwen ba geri ki ba döör. Ka wø kedh ka ngïnyi møgani, 26,000. Kenyani, a kïr yan ki 24,000 ngïnyi wun. Ngïnyi muuj-a møg wun bënn. Kal menani a kïr ka 2,000 yi dwäy ákyel. Kïr gø ba 2,000 ki dwäy ákyel. Ka wø ka bøl muhami, ka wäny gwed, ka wäny menani óri ya ngani. Ka köbbi yan ya yïn, gïn-a áköbbi yi jwøk ágwøg yïn, ágwøg yïn. De gïj meni keny-a wänhi ya, gïn-a áköbbi ya jwøk kinni ógwøg yan, bene en en. Ya kïr ki kej piny, men-a áköbbi ya jwøk kinni kïr ki kej me ba kej kwäj. Gïn-a áløøg en, dhanhø nyi jwøk ba dhanhø me lïng cwag jwøk. Kinni de, ba ngø a cuggi lunyi ki døøg gwøg kedi. Nuti bong gïn-a ápyëj en ba kinni á ngø a døøg gwøg wa ked, á ngø a cuggi gwøg ked. Akööb ya kenyani, wïj gøn dwaddi kum, o bëëd kipe kwøbbi kødh. Akööbe kinni yïn kedh, ba lidh jammì møgani ókël ádï. Kì wangani, kì bøli kenyani, ya kedh ka jammì møgani ge yab ya bënn. A yø al hadid ki zïngi ki khashab men-a gwøg kenyani, ki karasi. Kì bøli kenyani, ngïny-a wädhi, ngïny mø gwøg kenyani a wädhi 4,000 dollar. Kì wangani, kì jub kenyani 4,000 dollar ca kän ki ba ka wili, källi 100,000 jine mi Junub Sudan. O 100,000 jine mi Junub Sudan kì wangani, kì jub kenyani, ca kän ki piny ángwen. Kì bøli kenyani, ca kän ki piny ángwen. Dhanhø menani, a ön ki 2,000. Ka 2,000 møgani ka ya cäg ki kwøbbi gyer. Ka áwumi 2,000 møgani cungi, ka gyer ócung. Ka köbbi ya, gyer menani cungani. Yøw men-a geri, keløg yïn ójub en ngänyin, ba 20 fi 12, en a wïj ókum. Kì kenyani, keny-a cungi gyer, 2,000 møg-a kyeli, gø óren. Jammì kedhi ka mal, ngïny ni cögi ngø, i gyer mi kum wïj ød ked, karasi dhäli kääl yie. Kì kenyani, kwäjji jwøk ácägø kì kenyani. Buri jwøk ácägø ki rëbø kì kenyani. Buri jwøk ácägø ki mal jwøk kì kenyani. En a bëëd dicyängtïn. Kinni da øri jwøk men nuddø kì Gudele Murabba 6, me cwøl-a yï wu nen. Ba dhanhø ákyel en a gwøggi. Ba dhanhø ákyel a yï gø gwøg jwøk. Kipe kwøb kenni okeng menani cung kì bøli kenyani. Keny men nuddø yïëy me bëëd ya bøgøn. Kì bøli kenyani, da ji men nuddø dwaddi køny. Kì bøli kenyani, da jammì me gïïr me dwaddi gwøg. Kì bøli kenyani, keny-a álïng møgani kì ji. Keny-a álïng wac møgani kì ji, keny-a wädhi yïdhi ji. Ka ya köbbi ji kinni nya nyel ni wïj gø pödh. Nya nyel ni wïj gø räj. Ya köbbi ji nø kì bøli kenyani. Ji møgani dicyängtïn ge ókwäjjø ki jwøk kì keng menani. Ji a köög kì wïj a räj. Kipe kinni räj wïj kì yï gen. Ba kinni gïï piny-a ámuuj ya miya. Kinni me køny yan. O gïj men-a løg yan a ba gïï meg. De, gïjø men-a ying a bëëd nuddø pyëw a ba kinni, ya cädh-a bang gïjø men-a köbbi yi jwøk kinni ógwøg yan. Dhanhø menani köbbi yan kinni, menani ba gïn-a köbbi jwøk ógwøg yan. De, menani thyew ba gïn-a köbbi yi jwøk kinni ógwøg yan. Ki ber gøn dicyäng. Pïddi mi dhanhø menani en a ba keng men-a nudd kì Gudele dicyäng. O ba gïj me dwøng a gwøg jwøk kì ri gøn. Gïj men-a kwøbbi en. Ba kinni men-a nying-a ko kwøb yïn. Ya ba dwaddi kinni o nying-a lïngi dhanhø. Ya ngan-a gwøg gwøg menani. Kwøb nying-a ko töng yïn. Yï ko kööbø ki bera kinni ba ngäddi en a gwøg gwøg menani. Kwøb gø ge yïëy yan, o ya cungi nøw. Ya, menani ge kääl yan ka ba kinni, o yï kööb yan kinni, bong kì cyäng me løøg. Bong zuruf me dø me nenø yïn. Kinni okeng jwøk pyël yïn. Okeng jwøk cungi kì kömi tyel gøn. Bong cyäng men-a óbï. Men-a dwaddi kinni ocyängani, bene cyäng ógwøg keng jwøk yïn. Gwøg keng jwøk, na mi ka bëëde kinni, yïëy kì yethi käl. Keløg gøli da wëël me bï. Keløg da wëël me bï budi. Yï ca rum ki ber wëël møgani kinni, wëël møgani, ge óbud a yi ngø, ge ópëgg a yi ngø, gø yïn orum ki ber wëël møgani. Anan, wun jwøk opwöny, da ji me yïëy jwøk, da ji me yïëy jwøk, da ji me yïëy jwøk. Ji møg-a yïëy ki jwøk gen, ge órïbba keny ngø? En a kääl kwøbbi kinni, per gø teg obëëde kinni da keng me nut. Per gø teg obëëde kinni, o yïn yï cungi ki ber keng. Kipe kinni, nyigi jwøk ge ócöng kì keng menani. Menani a kääl yan, a ya dwa yï kööb kinni, bong keny me løøg, bong cyäng me løøg. Me ba cïbi kinni cyängani, en oger keng jwøk yïn. Pathi mer anen o mer bëë. O ji ger keng jwøk ger. Pathi mer anen, o keng jwøk ger. Ka kedhi yïn yi wäny mi Nehemia, wäny mi Nehemia. Kwan mø nyadadar 4, kwan mø nya thønh 6. Nyel a cwøl a Nehemia, a óri jwøk en o keng gwøg en kì Jerusalem. A cwøl yi jwøk kipe kwøb ken o keng tïnge mal. O dör keng gwøg en, dör mi keng dø tïnge mal. O jamm-a áäbø kì keng bënn gø dø gwøg en. Menani bene gïn-a áköbbi jwøk gø gwøg en. Kì wangani, kì wangani, ábëëde kinni ji møg-a yud pac menani, pac men-a be ábënn me gwøg keng. Ji møgani ge yuddi ge yij jaat me dwøng car, ge yij jaat. Bong gïn me nöddi cingi gen. Gen a dwa køny. Anan Nehemia ábï kipe kwøbbi kinni, o keng dø gwøg, keng tïng mal. Ji møgani, ød møgø ba dhur piny, ni mi ka bëëd ma kal dicyängtïn. Kääl me gïïr a dhur piny. E wangani keny-a ábënn Nehemia, áyuddi keng jwøk, e um otør. Nying-a waaj mø-a áäb. Jamm-a cuggi kääl gø kääl kenyani. Dör mi keng ba dhur piny. Nehemia ácägø ki gwøg, en a kømme kì wäny. Qal: Wa min dhalika al-yawm kana nisf ghilmani yashtaghiluna fi al-amal, wa nisfuhum yumsikuna bir-rimah wal-atras wal-qisi wad-duru, war-ru'asa wara kulli bayt Israil. E ji møg-a cädhi kì bang gøn, ji møg-a ba, ji møg-a cäg kì ri gøn, e gø päng na kädd-a yøw. Da kääd me ce kur, o da kääd me ce gyer. Men-a wøng-a kinni, keng jwøk áger-a yij ngø, e áger e ji ying-a jorang. Keng jwøk áger, e da tyëng männ me köög kinni keng menani ko ger. Keng jwøk áger, e da ji männ me nut, me cingi de määj, me dwaddi cung gwøg menani. Kì bang menani, e gïj men-a ágwøg gen, e ca käbbø ki ji. Ka cingi ji nyi kïdhe ki määj. Ka cingi ji kïdhe ki pil. Kinni kur onyïmï wun, møg-a ce gyer. Keløg da dha me bï, me dwa bënn be cung gwøg menani, wun a dhur gïnani, wun a dhwøy yi wäg, wun a gwøg mi óba kinni wun a cedi. Onyïmï møgani møg-a ger, o ge pödhø bøl ge ki gyer. Meni ca wa ki nyudhi kinni ger keng jwøk, pathi gïj me yööd. Kipe kinni, bëëd gøn-a pathi gïj me yööd ba kì dicøn. Ba kinni amen-a kïdhi mal kì kenyani. O men-a ba dwaddi kinni jwøk mal. Grace, amen-a ba dwaddi kinni jwøk mal. Ji møgani ge møg-a wär. Kinni men-a keløg keng men-a óger. Keng men-a løg óger. Ka ger gøn ópödh. Ka dör mi gø cyëg. Jini ge ca yït ki tegø kì yï jwøk. Kipe kinni, jini ge ca bënn be cøng kì bøl jwøk. Jamm-a köbbi ge jwøk gø ca gwøge kì keng menani. Meddi pyëw jwøk ca nënni kì bëëd mi gen. Tegø jwøk ca bënn be jyäägø kì ri gen. Døjø jwøk ca nënni kì ri gen. De kipe kinni døj jwøk óbï, ba kinni gïj men-a ókääl døjø jwøk. Gïj men-a en dwa kyër ko gwøg. Gïj men-a ókääl døj jwøk, en dwa kyërø kinni ko gwøg. Bene gïn-a ácub kì bøl kenyani. E menani pwönyi wa kinni yïn a yøl ókwër Moses. Keng jwøk keløg óger, da liny me nyi nyäg kì bang gwøg keng menani. Liny menani, ba yïn a dhwøy ki kwäj. Yïn a dhwøy ki rum møg-a døji, yï ca cwöd ki tegø kì jwøk. Kipe kinni, nyel a cwøl-a Nehemia, kipe keng menani, ger en, ócung kì kömi tyel gøn, o nying-a waaj dø kïdh, o käjja tør ge dø cwäj. Ba kwäj, ábëëde ba nget kwäj. E menani ba ngïji kinni yïn a ókwër. Yïn a nya bäng jwøk. Men-a gër ki keng. Keng-a menani ger ka kwäj. Keng-a menani ger a yïn ka kwäj. Rebbi kyel ka kwäj. E kwäj-a bøgøn. Yï gër ngø keng menani? Keng menani, cam yïn ka kwäj. Kipe kinni, ka rum keng ni ki gwøg, ba ngø gwøg yi jwøn, ba ji ka kwäj jwøk. Ceg-a yïn ka kwäj. Ceg-a yïn ka kwäj. O bene gïj menani, en a gwøg ya ki kenyni. Keny men-a köbb-a yïn en. Kipe wïj ød menani kum. O jammì ge pädh ge bënn. O ji møg-a gur ge lwäng-a gur. Gïj menani, ácam yan ka kwäj. Ya ca yï ki cïïjø kinni, kwäj jwøk, ba gïj me per gø teg, kì e ji ca gyer ki keng jwøk. O bene kwøb møgani, gen a wiy yan o ya nywäg-a ki yïn kipe kwøbbe kwäj jwøk. Kwäj jwøk, ba gïj me per gø teg car. E ca thør ki keng menani. Keny-a bënn kwøb thør yij gøn, ama pïnyi ca cung kì yij gøn. Kenyni bëëd ba määd. Ya kuny ki gäläb mi maram. Ji møg-a göög-a kïdhi gäläb menani, a yïëg yi ød me, yi keng menani. Ábëëd kinni, keny-a ngïny me ngäny yan bøgøn. De jagni ge köbbi yan kinni cäggu ki yïëg. E yïëd a ngädh kinni jwøk gen o gwøg gwøg menani. Kì cyäng jwøk, e ya yakal. Ya kedh ør jwøk men nyi kwäjjan. Ør jwøk megø. Da jal mø ba cyeg kì ør jwøk menani. Nying gø cwøl-a Simon Ayuäg. Simon Ayuäg. Ya Botswana dicyäng. Ba cyeg kì Mecikia. Ya göjji telefon kinni mal jwøk. Yï dwaddi yan o yï bï yï akal. Gïn-a köbbe yan. Ya bï yïg gø kal. O kì cyängni ya yïj käj. Ngïny men-a be nudd yi jieb-a, ngïny menani ba lwängi kän ki gï cam. Ámïdhi ya yi jieb-a, ci yøl-a ngïny menani, en o bëën en ki muwasalat. Keny-a ágöjji ki telefon cyeg menani, ya bï yïg gø kal. Keny-a wänhi yïg gø kal, a kööb gø yan kinni yan ya kääl ør jwøk, o da dhanhø ma bï ør jwøk ma kän ki zuruf, da zirif ma kääl dhanhø megø kì keng jwøk. Kì bøl, kì wangani, ábëëde da bøn ma bï ma kääl Malakal. De dhanhø menani, zirif men-a gwøg en, zuruf møg-a kääl en, ngïny gø kïdhi yi zuruf, ba kinni zuruf møgani, päng gen kì kel-a bøn. Ka mubashirin møg-a ba nashitin thyew ka ge, keløg da mubashir me nudd, ka nëngi thyew. E ka nying-a töng dhanhø menani keny-a ka mal jwøk. O nëngi thyew ki zirif. Menani bene gïn-a álöbbi ya yi jalni keny-a köbben. Zirif menani, keny-a köbben ya gïj men-a a yiel yi jwøk ki møgani. A yiel yi jwøk ki møg. Gïj men-a yiel yi jwøk ki møgani. Ya yan, da keng ma gwøg ya kun jine. O ye ca thør kì yij gøn, o da ji me göög gø kì kenyni anan. O ngïny mi köögi mi gwøg mi gen, kej Jwøk kuj-a gïr anan. De, ya ca kwäjji Jwøk de anan, gïj men-a gwøg Jwøk en, ca gïj men-a ki yiel. A dhwödhi jalni Simon Ayuäg. Simon Ayuäg, a dhwödh en. A köbbe kinni ba wïja yø bënn. Keny-a ákedh en, ákääl-a zirif 10. O köög kinni gïn-a köbbi ya Jwøk kinni wëggi yïn zirif møgani gen-a 10, pädh ákyel. Keny-a áyiebe zirif møgani gen-a 10, ba yej zirif ákyel da 100 dollar kì yij gøn. 100 dollar kì kenyani, ba ngïny gäläb mi maram, men-a yïëg yij ød. Ya kedhi ya dø ngïëw ki gäläb me ákëëd. Ya ngïëw ki gäläb me ákëëd. Ka ngïny jøgani, jøg-a bëgg-a ca yïëg. Ka ngïny ge mëgg-a gen, kì gïni, ka ngïny mø yïëg men-a ni dø mëgg-a ge thyew. Ka ábëëde da kwöj men-a thyew. Ka ngïny yïëg kwöj men-a thyew mëgg-a gen. E yødani, e keng Jwøk, áthør Jwøk. Áthør Jwøk. Kì kenyani, menani ba gwøg Jwøk. Kwøb møgani ge köbb-a yïn kipe kinni, gwøg Jwøk, nyi gwøg-a en. Keng Jwøk, nyi gwøg-a en, en a nyi ger gøn. Gwøg mi Jwøk ba en a gwøg gøn. De gïjø menani ba thïw keløg bong kwäj kì bëëd mi. Gwøg menani rebbi yïn ka kwäj. Rebbi yïn ka kwäj. Kipe kinni ba kej kwäj. Kenyani ba kej kwäj. Keng Jwøk men-a gerø yïn ba kej kwäj. Ji ko ceg ki kwäj a cyäng o bënn ómëggi gër. Ji yï ceg ki kwäj anan, o ji møg-a bï kenyani ki kwäj ge Jwøk thyew. Kipe kinni bene yöö men a göögø yi Jwøk. Ya köög kinni bong cyäng me løg. Bong cyäng me løg. Me ba cyäng mi mayøm, nyagyëdh, bong cyäng me løg. Me ba cyäng men ogër keng Jwøk. O bong kär me yït. Kinni o ji käär gen, o keng Jwøk gër. Men a cang-a Cøl ki ri gen, kì köng mi gen. Kì jammì kääl gen, mø nyi kømmi Cøl kinni ja jammì kääl. Keløg a pej møg gen, thädhi gen o cam yi bï. Pej møg nyi gurgø piny yethi kääl gen. Walà ya gar møg gen. Ka tyel ki cam bï ka gar o pädh. Kì bøl kenyani, gen nyi ca rummi kinni, gïjø men dwa gwøg yï gen, kipe kinni kì yï gen men yï ómi gen. Ka bënn jammì ba jammì rääm dël kì yï gen kenyi köög kinni, kipe kinni da jammì nu gwøg ge kì be pyëj wëy møg gen, wëy møg ca kwøb kinni, gïjø menani, kì bang ka bëëd kinni da jammì nu gwøg wun. E jammì kääl ge dwa gwøg. Bene gïj men dø yï gen kì Cøl-a wang. Kì kenyani, ca yodø yïn kinni, gen ge nyi rum ki ber jammì møgani. Bene yöö men nu dø yï gen, gwøg men nu dø Cøl en, menani ba angøy mi wëy loj men angøy gøn Jwøk. Menani ba angøy mi wëy loj men angøy gøn Jwøk. Menani, keny-a ábëën tyëng Israil, e ge døøg piny mi gen. E ge døøg piny mi gen. E ge døøg piny ge köbbi Jwøk kinni e wu ka käj wun, e wu døøg käj wun. Keny-a áthum 70 sana men-a ákwøbbi ókwër-a wua. E ge døøg käj gen. Ge köbbi kinni, kønyu nyiimi wun. Wu ji møg-a ceg ókuny, kønyu nyiimi wun. Ka e wu køny-a nyiimi wun, kunyu thyew ge ba kwøbbi keng. Men-a ji møg-a døg anan. Ji møg-a døg pödh wu anan. Ji møgani, kønyu gen. Ka keng men-a kì be, keng mi wu men-a dhur piny kunani. Keng menani thyew, rebu cing wun, ka wu göög wun kipe kwøbbi keng menani, tïngu mal. Menani, ji møgani, ge köbbi ge ca døøg, kinni dwaddi bëëd, e ge døøg käj gen, ge dwaddi bëëd ge rum, kì kwøbbi keng. Kì kwøbbi keng. O gïj menani, bene gïj men-a yø pödhi yi Cøl. Keny-a di raj men-a ácwöb kì 2013. Cøl, keny-a ádwöög gen, kì keny-a ábëën pödh men wäg. A kääl ge yïëd yïëdh møg-a, ora thøø yi ya. A dwöög ji, e ji dwöög pödh gen. Cøl keny-a áying gen Sudan, ge bëëd ge ca kwäj Jwøk kwäj me teg car. Ge bëëd ge ca cøng-a bøl Jwøk. Ge bëëd ge ca mäd-a bøl Jwøk. Keny-a áying gen ya Sudan. Gïn-a ágwøg-a Jwøk, ágwøg-a Jwøk kì kwäj. Ge bëëd ge ba ji me mal Jwøk. De keny-a ádwöög gen, a bëën pödhi wäg. Keny-a ábëën gen, yïge cugg-a Makal. Gïjø men-a ácwöb kì wangani, ba kinni Cøl yïge cugg-a Makal. Ji pëgg piny-a Makal. Myër Cøl kì wangani, wäd Cøl møg-a jyääg, ge bëëde kaam gen da mään, yïge da wër. Ka kì kel yag ákyel, yag ákyel kel gen, myër Cøl ákïr ki dej. Kì wangani, ka ji óbögg ki kedh myër Cøl, kì wangani. Ji møg-a ábëëd kì Makal, á ngø ácwöb-a yï gen? Ge cäg, men-a ke be løg, ke be løg. Men-a ke be gwøg, ke be gwøg. Wädhi ji yï wil ki kedh ør Jwøk. Wädhi ji yï wil ki mal Jwøk. Pädhi ken-a ókëëd. Ge cägi kwøbbi ywøg. Ge cägi kwøbbi ya ywøg tyëng källi gen møg-a thøw. Kì yij liny men-a cwöb kì yij ryäg men-a bëëd ji ying päl. Tyëng-a thøw kì Khartoum, ki tyëng-a thøw ya Rang, ki tyëng-a thøw ya Damazin, ki ya thøw ji bën bënn. Ge cägi rummi kinni, ji møg-a thøw møg-a nöggi Nuäà wang. Kang-a bëëd ji Nuäà, a ced ji Nuäà. Ki ji møg-a thøw ge ying-a Makal. Ki ji møg-a thøw a kedhi ge Khartoum. Ge cägi rummi kinni ge dwaddi ywøg ji ni cïe. Ge cägi, ge kwany-a kwøbbi ywøg. Ka ywøg ca bëën mal, a ywøg gen-a ke mal. Ywøg gen-a ke mal. Ywøg gen-a ke mal. Ka ci yod kinni ngäj ywøg, a døg be ngäjø, kì räädi mi ör jwøk. Pädhi kinni okedø. Ngäji ywøg, a døg be ngäjø kì kengi jwøk. Kinni da ywøg mi pan-ani. Ywøg ba cyäng-ani. Ngäji ywøg, a døg ngäji kengi jwøk. Ngäji ywøg, a døg ngäji i dha mi ör jwøk. Kì cyäng jwøk. Ji cägi kadhi yøm Sibit. O ji yøm Alahad menani. Ji yije kunani. Ji ca ngal ki dhög. Ji ca cøng. Ji ca ájug-a göggi kenyani. Gïnani e göggi di cyäng jub keny. Gïj menani e göggi di cyäng tïni jub. Yøm Sibit. Ákwany-a ba yøm men-a cøng-a gwøg nywöm. Ki yøm Alahad. Olidhø yïn kinni ka di nywöm me nut. Yagani, ki wuni møg-a ying keny wör, keny lam wör. Gen-a, ge tøggi cyängni yøm cyäng jwøk. Ge ba bï kì yøm Sibit. Ki be kinni ji ka ge nywöm. Ki be kinni da møg nywöm-a kunni thyew. O yøm Alahad. O ji yij kì kunani. Kwanni ji, kì jub kenyani. Ka di nywöm me nut. Kì cyäng jwøk. Ki yøm Sibit. Kengi jwøk kwanni ji nyi ca nung kì yethi gen. Kì kenyani, kwøbb-a kööb-a kinni, wør cyäng-a täng. Wør cyäng jwøk. Nyi ca pädhi kì kenyani, ma ma nëy. Menani ba gïj men-a göggi jub. A, gïj menani, en a gwøggi Cøl. Keny-a ábëën Cøl, ábëën gen, ge nu rum e kwøbbi kinni, da keng ma yethi ge cöng ge kì Khartoum. Ge nu rum kì keng men-a dwaddi dø ger yï gen. Ge nu rum e kwøbbi kinni, ge dwaddi ger ki keng. Ge ca cägø ki wör, ka nyan thith møg-a wör kinni, kì or nyi kang møg-a, keng møg-a or bënn ge dwaddi dø tïng mal këëd, ge dwaddi dø ki ger këëd. Rum gen a kedhi kwøbbi geri keng møg gen møg-a ba møg-a or gen. Rum gen kedhi be kwøbbi geri áyïëg møg gen. Rum gen kedhi be kwøbbi ywøg ji møg-a wum ki thøø. Wäthi ge wil kinni ge ba ji ma cøng-a bøl jwøk. Wäthi ge wil kinni ge ba ji ma nywägø ki dël wë. Gïj menani e ngø ánywølø gïj menani, gïj menani ánywølø renggi ji. Gïj menani ánywølø renggi ji këëdi kì pac menani. Gïj menani ánywølø mwöjji ji kì pac menani. Bene gïj menani di cyäng, en a bëëd Makal, ying-a wadh-a men-a bëëd di cyäng tin. A bëëd ji ying-a kyel di cyäng tin. Menani, ba jammì møgani. Kwøbbi kengi jwøk, keny-a ábëën ji møgani, ki be kinni wöd men be da kwøb kinni. Keny-a ádwöggi ji møgani. E ge døg piny gen. O piny gen men-a døg ge ba ályëg. Piny men-a døg gen ba ályëg. Gïjø men-a áköbbi ge jwøk. Ma kinni, gïjø men-a ying mal kì yï wun. A dwaddi gwøgø yï wun. Kwöngu keng ki gwøg. Kwöngu keng men-a cöng bøla kwöngu ki gwøg mødi. Bene gïn-a áköbbi gen. De keny-a áwänhi gen, da gïj ma ágwøg gen. Møg-a köbbi ge jwøk, a wïge piny. Kì wänyi mi Sifr Hajay, kwan mø nyinge ba da dara 1, kwan mø nyinge thønh 3. E ji ge cäg kwøbbi kinni, yi ge köbbi gen. Ge døg ge köbbi ri gen. Kì men-a bøl kenyani, pathi bøl keny-a ger keng. Elizabeth. Ji ni ge köbbi gen kinni bøl kenyani, pathi bøl keny-a ger keng. Ni mi ka bëëd ji ying-a Rang anan, ji møg-a kääl Sudan. Ji møg-a wänhi a wäddi kööni, ji møg-a wänhi a Malakal, ji møg-a wänhi a Kodøg, ji møg-a wänhi käjj-a wädhi gen. Kì wangani, yi keny-a ádwöggi ji, ge dwögg-a pödhi men-a ájø gen, e ge dwögg-a pödhi gen. E gïj men-a kwøb gen, a köbbi ge ri gen, kì men-a bøl kenyani, pathi bøl keny-a áger wa keng. Menani, ba bøl keny-a áger wa jamme, áger wa kääl-a bëëd wa. O wa, øde áger wa mødi, keløg øde ómø gërø yïe. O wa ngø, o kwøb keng løg wa cän. Mëgg-a köög kinni, en dwaddi cäg kì be pur. Ji cäg ki løg, ji cäg ki gwøg møg gen. De ya ngø kööb ge jwøk kinni døjø. Wu köög ken, pathi bøl keny-a ger keng yi wun. De bëëd a dï nan. Yï ngan-a ke be ngyëw. Yï ngan-a ke be gwøg. Ngïny men-a áyodi kì yij gwøg menani. Ngïny menani. Nuddi ya theb yi nan. Nuddi yï nan. Yï ngew ki ógødh. Ógødh møg-a ngew yïn. Ógødh møgani dël ge kum gen. Ge rømmi ri. Mø men-a ákïdhi be ngew, kì yï dwa ke ngew mø, yï dwa kedhi yäbi gwøg ko yï ngew mø. Mø menani, yï lwängen. Pï møg-a ngew wun. Pï møgani, ódh mi wun näg gen. Gï ca møg-a cam wun, møg-a ngew wun. Wu wiye kenge mi a piny. Gï ca møgani wu ying yï gen. Crystal me pï jub keny ba, nyam men-a thïn, ba 250 jine. Nyam men-a dwøng ba liter o nus, liter o nus. Liter o nus. Ba 500 jine. E ngø, e liter me pï. Bermil ba álïp kïdhi abij. Mi pï ked. O ji møg-a gwøg pï møgani. Ba ngø. Wänyi jwøk. Ca wa ge kööb kinni bong cäng mø løg men-a ókuny wa, kipe kwøbbi keng. Bong cäng men-a løg men-a ógwøg keng yi yïn, men-a óger keng. Kelø da gïn me cwög kwöng ógwøg yi bëëd mi mødi, ba keng jwøk. Kelø da gïn me cwög kwöng ógwøg kì yij bëëd mi. Kelø da gïn me ying mal, ba keny-a mal jwøk. Keny-a lej jwøk. Keny-a lej jwøk. Da jal mëgø, ma di bäng me, kwøb me nuti kì wänyi mi Luk. Yi wänyi mi Luk 7, kwan mø nyøth a 5. Da jal mëgø ma yede bäng ma be dël ca räm. Bäng menani, arang ko rang me tek car, ka jalni, ka e ót kinni köbbi Yëso be be, o bäng mi gø menani yiel en. Ji møg-a óör, ge kööb köbbi wun ójwän-a løg Yëso. Ji møg-a cädhi bang Yëso ge kööb ki bëëd jalni. Kinni jal-a kööb en kinni yï ke be kønyi. Jalni jure omarø yi yie. O men-a wøn wø gër en ki kej kwäj. Wø gër en ki kej kwäj. Ki kenyani, jalni kipe kenni o tyëng Yëhud gër en ki keng. Ábëëd kì wangani, tyëng Yëhud ge ba bäng. De bäng-a gër jalni ki keng jwøk. Kipe kenni, jwøk göögø kì yij pyëw gøn. Kwøb møg bënn, gïj men-a nyudhi yïn kì yij møgani bënn ba kenni. Bong cyäng me løøg, men-a ógwøg keng jwøk kì yïn. Bong cyäng me løøg, men-a ógwøg keng yïn, yïn a ókwër. Di cyängtïn, yethi keng møg-a di wa di cyängtïn, a cwøl wa ken ge ba keng jwøk. Jamm-a kömi ge bëëd. Jamm-a kömi ge bëëd. Ge bëëd a dïngø? Ge wum ki jamm-a kömi bëëd yethi kääle. Kipe kì yethi kääle da käj me ba cïb yie ba käj wëël. Kì yethi kääle, da ghurfa me diyafa. Keny-a ba keny-a wëël, keny-a nyi cïb wëël yïn, wëël yi kì kal. Kì yethi kääle, yïe da keny-a men cïb a wëël møge. Wëël møge møg-a nyi bï yïe yethi kääl. Ge nyi pëggi kömi ngø? Kömi jamm-a nyi pëggi gen ge bëëd a dïngø? O yïn a yøl ókwër. Yïn a yøl ókwër. Ji møg-a nyi bï, ge ba wël jwøk. Kipe kenni, ji møg-a nyi bï keng, kwï gen kì kelli ji møgani, kwï gen jwøk kucci gen. De ge bï kelø. Ma wël kelø tø ngøl di yïn, wël nyi ceg-a pyëj cøl kenni de wël kääl-a kun. Wël kì cøl nyi ceg-a pyëj gen kenni de wël kääl-a kun. Wël møgí, da wël jwøk. Me nyi bï, e ge bï be lidh ør jwøk. Ken ør jwøk men-a ci kømm-a nye da ke be lidh kenyini. Ør jwøk-a di wur mø nyi lïngi en dwa ke be lidh jin, ge wur adi. Cyängni ka wänyi dhanhø menani keng jwøk menani. Dhanhø menani wa dø ki wël. Ba wël jwøk. Wël jwøk menani pëgg-a kömi ngø? Wël jwøk menani nyi cïb yi kömi ngø? Wël jwøk menani ócïb yi yïn kömi ngø? Kì kenyini, ca wa köbbi kinni keløg wa yïëy ki dyër kinni ji mø nyi bï ør jwøk, kelgi da wël. Wël jwøk nud. Pädhi kinni okedø. Keløg wa yïëy kinni menani ba keng jwøk. Keng jwøk, keløg da kursi me cuggi di bëëd me døøj kì yij gøn. Me cuggi bëëd dhanhø, ka dhanhø yuum yij gøn. Ba yij keng jwøk. Keløg da keny me bong tør. Ama käjji nyi cïb-a wël møge. Käjjini, tør me nyi dwaddi wa käjjini bøgøn, ge ceg-a di mwa kì døøj, ceramic nud kì yij gen. Da sijjada me nud me pedh kenyini. Me ceg yöö, me cïb tyel, ka war lunyi wäg. Ka ød kenyini, da mukeyif me göögø kì ød menani, walà marwaha ca gwøg kì ød menani. Kipe kinni kenyani ba keny wël gøn. Yïn a ókwër. Yïn a nya bäng jwøk. Yïn a camath. Yïn a cyëg. A mïdhi keng jwøk. Keløg yï göög ki keng jwøk. Ba keny wël jwøk. Keny wël jwøk dwaddi pyëlø kì døøj. Michael, keng wël, keng jwøk dwaddi wa pyëlø kì døøj. Kipe kinni dhanhø men-a óbï e bëëd-a wïj dïddi kal. Dhanhø men-a bï e bëëd-a wïj bala ciggi kal. Ka wänhi kal kenyani, ka wänhi keng jwøk. Oyuddi en kinni ki dyër wël menani en ba wël. De jar keng menani, wël bër ge tegø yïe. Gïj menani dwaddi gwøg yïe. Wa dwaddi kwäjji kinni, o keløg da ceramic mø dwaddi gwøg, gwøg wa kì ør jwøk. Keløg da ceramic mø dwaddi gwøg, cäg wa kì ør jwøk, o kedhi yethi kääle. Ør jwøk en a gwøg wa ceramic mød. Keløg da mukeb mø dwaddi gwøg, mukeb men cäg wa ør jwøk mød. Jammì wäth ge bëëd-a yömi, keløg da gwøg, cäg wa kì ør jwøk mød. Ør jwøk en a dwaddi bëëd e ba ngïji, mi bëëd men-a nud kì ør jwøk, en a kedhi yethi kääl. Keløg da jaar men-a nud kì yethi kääl. O ji møgani ko lïdhi kì ør jwøk. Keløg da dïd mø be bëëd kal. Dhanhø ka bëëne kì kunani, o bëëd e ngäny wø kinni ka yi keng jwøk. Wa wø cung kenyani, de wiy wör kääl wa, ya käbbi ki 16 digi kedi gwøg mi di thum saa 3. De wiy wör men kääl wa me cïg wa gwøg mi wa kwäjji wa jwøk. Wuö wïy wøn, ya kwäjji ki ber keng menani. Yij gøn men ba Anthorlok, a ying yij gøn. De ya kwäjji wuö wïya kinni wiy Anthorlok menani wïli yïn. E ba ceramic. Ya kwäjji kinni wiy keng menani, wuö jwøøg wøn. Kipe ba keng mi, ya kwäjji kinni wiy lïdhi gøn men-a nudd a nenø ji yen. Wiy nyïg yïn. Yij gøn kïdhi yïn ki mukeb yïn a jwøk wuö, kipe kinni yï ba jwøk. Yï ba wïy. Keng menani ba keny wël møgí. Ba cuggi bëëd, ni mi ka bëëd en min 2015, wal 2018. Wuö ya kwäjji kinni keng menani ay gøn nywäg yan ki wör men dicängtïn. Wiy yuu cäggi kì rij gøn. Men gø møg-møg ba adïd en wuö jwøk, wiy adïd møgani ge kälø yïn wäg. Wiy wïli yïn wuö wïya. Zïnk menani a lëëdh en. Wiy zïnk menani päddi yïn. Yïn a Jesus Christ. Ya kwäjji ki ber kärasi møg-a nudd kì yij keng men. Wiy ge wïli yïn thyew. Wuö ki kärasi me yööm. Me cuggi wël møgí ki pëgg. Wäthi gen ka yod gen kinni ge ya keng mi jwøng-a cwäj. Jwøng-a bong gïn jöddi. Wuö wïya ya kwäjji ki ber ji møg-a nudd a dwaddi ger ki keng. Ka ya geri gen ki keng wuö wïya. Wiy ge nëngi yïn ki tegø mi cäg. Kipe kinni jammì ko lwängi gen ki cøng. Ka jammì møgani ge ópädhi bënn. Jammì møgani ba lwängi ki cøng ka ge óthum bënn. Ki cøng. De gïj men-a ódø cing gen. Bene gïj men-a ócag ge gwøg menani. Ni mi ka göggi Debïd kenyani. Acungi jammì, acungi jammì, acungi jammì. Jammì keng. Ka yod en kì jammì møgani ge ba røm. Ka yod en kinni jammì møg-a kyeel ge ótyëgg a nyawäär gøn. Adi me köbbi nyawäär gøn, yïn ódhïdh gen. Yïn ómeddi kwan gen. Wuö jwøk-a ya kwäjji ki ber ji møg-a nudd a yïddi keng me dwaddi ger. E keng møgani ba keng møgí jwøk. Kinni wuö wiy ge cäggi gen. Wiy yïëy mi gen nyudhi gen. Kinni keng menani ba ger ka imkaniyan mø dhanhø. Pädhi jammì gen. Pädhi gen a di mwaad møgani, mwaad møgani ge nyang-a yïí. Yïn a jwøng-a cwäj kipe keng cibede ba mi. Ya kwäjji kipe kwøbbi cäg gyer kì keng menani. Ya kwäjji kipe kwøbbi cäg gyer kì yï nyigi. Møg-a yïge ge cäg ge rum kipe kwøbbi gyer ki keng men-a dwaddi ge gwøøg keny di gen. Wuö nëngi gen ki pyëw mi cäg. Ama yïn a nyudhi keny-a ger keng menani. Yïn a nyudhi gen ki yöö men-a ger keng menani. Wuö nëngi gen thyew ki teg ki pyëw mi cäg. Ka ya kwäjji thyew wuö wïya, ki ber ji møg-a nyi kuny. Wiy óbëëd a yïn okedh yethi pëthi gen. Wiy óbëëd a yïn okööb kì yethi pëthi gen. Ki jammì møg-a kunyi gen kipe kwøbbi gyer menani. Wuö wïya. Ka ya kwäjji thyew. Kipe kwøbbi møg-a mi mø kwäjji kì yethi keng møgani bënn. Kipe kinni, bong keng mi me geri bong kwäjji kì yij gøn. Keng cam, ka kwäjji. Ba kwäjji a wiy keng menani cuggi kömi tyel gøn. Wuö wïya, ya kwäjji kinni wiy gïj menani óbëëd mal kì yethi keng møgani bënn, óbëëd da ji me kwäjji be kwøbbi kinni, keng menani ger kì yij teg men-a kääl yïí. Wiy óbëëd ba ngïjji cäng me kinni, jammì keng møgani, jammì keng men-a nu yab gen ka teg mi gen, de ba gïj ma cigge ki cwøl ki Jwøk, o Jwøk en a ka be gwøg ki pädhi ji. Ya döggi yï pwöj, Wuö räädh wøn, ki ber cäng menani. Wiy medh røw mi, ki døjø mi, óyäng kömi ji møg-a álïngi ki wööd menani. Keløg álïngi be ókwër, álïngi be ácyëka, álïngi be ácyëk, álïngi be ácamädh, álïngi be ácamädhø. Dhuk mëgg-a, de ge ógërø ki kang. Wiy møgani, ge ópädin ki møgani, Wuö Jwøk, wiy ge óbïgø mal kì rum gøn. Ka wiy ógögø kì møgani thyew, yïn Jwøng-a cwäj. Pwöj, Wuö wïya, ya kwäjji thyew. Ki ber ji møg-a nud kì jub kenyani. A nyi bäjjø ki bëëni keng-a mi kì yøm-a Sabit ka di nywøm. A nyi bäjjø ki bëëni keng-a mi kì yøm-a Lahad ka di nywøm. Wuö wïya, läm pyëwe ki gen. Kipe kinni, menani ca nyudh kinni da kuj wø mø nud. O thyew ca nyudh kinni, da ji gïti nan men-a ówänhi lägø mi. Wuö wïya, kì bang menani, jammì läg mi gen ka bëën mal. Jammì läg mø gen nyeke bang jammì läg mø gen. De ya kwäj, Wuö Jwøk, kinni nyigi bëën mø nud kì jum kenyani. Wiy cyäng men wør gen. Kääl møg-a da nywøm thyew. Kääl møgani, me ngenyø kì kelli gen, ji møgani wäj kì da pï Jwøk, mø nyi kømmi kinda, wäj kì da pï Jwøk, ba ji me nud kì kengi Jwøk. Anan. Cyäng menani, cyäng men-a nywøm wäd gen, cyäng men-a nywøm nya gen, cyäng men-a nyi ji akwany gen kinni bene cyäng men-a dhudhi mal kì thøø. En nyi kwany gen, kinni be cyäng menani, en a gwøg gwøg mi gen. O cyäng menani ba cyäng ma muj yïn, kinni cyäng menani o jø bëëd kì bøli. Wuö wïya, jug gen, jug gen, yïn a rädhi ror, Yëso Krïstø wë. Amen. Dø car, wun nying Jwøk ma be nu bëën kì lany kenyani. Okwër Michael Aban, pwøj ba mø Jwøk be nud mi, Mama Martha, pwøj ba mø Jwøk be nud mi, Selvana, pwøj ba mø Jwøk be nud mi, Bukwøb Aban, pwøj ba mø Jwøk be nud mi, ji mø nyinge ba nënn bënn, ya ca wu köög kinni, pwøj ba mø Jwøk kì ber wun, wu ji ma bëëd nud kenyani. Kwäj wa kì ber gwøg menani, adøng-a cyäng ábïj, men ba áryew cyäng, adøng-a cyäng ábïj. Wiy medh røw mi Jwøk ónënn-a kì gwøg menani, ka wiy døj Jwøk ónënn-a kì gwøg menani, ka dhanhø men ba köbbi Jwøk ceth wiy ókääl-a Jwøk kì lany menani ceth, kì ri nyingi Jesus Christ. Amen.